Шумбратада, ялгат. Тячи мон Пенза ошсан, и пачкодень мон Сура ляйть малас. И мезе ёран азомс, што афи содайне, што Сурась тяшкава тяса кели Пензаса. Ваность, кодама. Пензась пяк тусь мялезон. Тяса культурнайхть водительхне. Тяса оцю ошсь. Пяк цебярь ошсь. И мон бы тяса эрялень. Мон кельгови тя ошсь. Лама сире здания. Ломаттне илят. Илят щамсна, илят шамасна. Хотя вроде бы мала Мордовияти, минь ардоме час пяле, наверно. Ну, кафта частта лама аш марда. И монь пяк тусь мялезон тяса сембось. Уледа шумбрат.